Hello guys, silo lékoda ngok YouTube channel so nolum appíngém kumríksudung ngo. Odokké silo ngo am ketkapé, ngoluk ma bí okum nadung, oyob. Class mola dungai ngo, achon ko ko:néng class mobidagné, rokom sota, odokké. So odokké supak papa bí kamang mane okum so, pila ngom goksula dung, am ketpénammé, mill lo ketpénammé. So, supak ngolu, ngoluk bicycle kamang ngolukké, bike do bomgumatu, émpila bicycle ngolu rikong la dung, bicycle langgela, bom lage. So, nolu vlog sém kalu to. Ngo cycle langkabong, supak odokké ketbomna gírak boya. Amdém ngo ketbomí kumna kumna. So, kalu to nolu. Ketbomnamdém dekhaitomang, okai record pénammém mikpansutoku. So, kapoto baru. Mill gén mokabo, mill gén mo supak bomsa:la kumo kasamna kapo. So, kerambun langku kala émpé. Odokké supak Siumsiro tu do:lu agomé, gípar ra:pénam tu solitokuma bora. Mill lo bong ei. Supak sin sékké do:lu gípar gídagji comment kitoka baru. Siumsiro baru do:lu agom solitokumao. Mill lo píngapkangkubo. Mobil tani lo bangdungku. Cycle katpurangnam mina na koi pé. Rokomna ru:tu bisang supak morning walk pé nitung. So video kalu to baru nolu. Ngoluk Firoz da bulu okum isé ke kono isé. Ngo baru so gílangdak léngkan kikupé. Cycle sém kau gíla tung léngkan kiku. Bai nam bai ambín sém. Am sém ninga tek kong sai. Ngo cycle sém bipongkupé, rokta. Firoz da buluk okum dé léngkanípé baru. Nani? So cycle ém bidak kore. Firoz kai buluk okum dé ngo kolon, ngo léngkan diya supak. Isé ako do dung, ngoluk okum ruying isé. Accha, ke kono dagné. So, kalu to, ngo léngkan diya. Isé bikuta sé. Back camera ki léngkan. Sé buluk okum dé. Bé gari rang gai kan. Sé buluk okum dé. Odokké sé gílen dagné goli é. Tar ekdom té sin gílen ko dung, tolok ngolu gílen dag, so odokké prai gílen ai ma. Kekon ké sakor ako né ngoluk kadé. Ngo supak amdém kumol ma angge kul gílen dungku, ki koi, ngoluk Charikoria ané ru:yi so dung supak ngo. Ene atérong gílen mané dung. Nolum ngo okai ako lupopé émna. First lumara baru ngoluk Charikoria view ekta ngo léngkan bipé. Kapil du:ji Charikoria supak. Asi supak olung. Katok baru, ekbar ko léngkan bipé. Odokké ngoluk Charikoria ané sém kapé katon bilang. Supak asi olung baru, bojeko okai ma. Odokké first of all nolum je ngo okai luyé émkai, édém ngo lupoyé first pé, ngokké YouTube channel sok bikhoye luyé ajo ko. Ngok YouTube channel sém khulinam tu ngokké dekko bosor ko ikabong, 2019 ne 18 tenekuate khulisilu ngo. Odo bong khulika, odokké first ngolu ngok YouTube channel so first pé cover video mobidagai. Cover video dokki start ka ngolu. Cover video ngém tu odo dokki lenmangai dagai baru. NER Assam dé dungai. Odokké ngolukké dungai. Respond ém tamam pa:dagai ngolu odo. First jetia cover video korisilu, ngolu first pé 41 ta ne kiba ngokké channel sé subscriber dungai. Odokké Jack and John ké mashup video ektang ko, gan ektang ko release kangai, gan dém ngolu video bonaika cover pé. Odo bonai dak do respond ém tu ngolu tamam pa:tungai, 1 lakh 40 thousand, tenekua ase something. Exactly moi pahorisu. Édém pa:dung, first ngolu video bonai dona 41 ta subscriber dungai kintu odo. Odokké édémpé cover video bitil luto, tani sin ka:til luto ngoluk channel lok video ngém. Respond ém pa:tila du:dagai ngolu. Kintu lockdown do sin bika ngolu cover video ngém. Odok pisot, jetia lockdown pisot 1 year amar video diya nohol, kiba ngoluk channel so. 1 year ko ngolu video bimapé du:to. Dekko problem a:ngkang odo, technically hok ba jiye hok, ngolukké problem kang dekko tani kídí dokké sin. Émpila video bilang ma du:to 1 year ko. Émpila channel sé dekko mane okai pakang, damage pakang ko. Subscriber tu supak 9K tenekua something hobo, 10K i hobo baru. 1 year apun ko video bimar pisot kapé pa:yén, channel dé bostu dekko probhab pori aku manang. 1 year apun ko video bima du:nam channel dé in mumang daily vlog bikelai tani dekko okai lamang. Émpila supak longkong kolok start dungku video binam sém. Émpila agot kémpé respond pa:tokumang. So, no appíng jodi agot kémpé, agot ké Ajon Official dém na mola jodi akou jodi ayang bomílo, channel sé grow yéku lomdanna. So, appíngé share bilang video kídídém. Channel sé ngokkong kamangai, channel sém khuli dak do dungai ngok kajona, dekko. Odokké supak ngok kasot dung Lokhyajit tai, dance ngoluk cover video kídídém kamílo émpai bím kangkinyépé, kinyépé, dance son jitu main dancer bí ngai Lokhyajit tai. Odok pisot ngo interview mane biography ba tenekua, édém bin tai vlog okai kosin ngolu lalin ta akui. Édém sin upload ta ketam Firoz da ém la:tung interview, odokké Guniarik mone kai Di Shankar kai, bím la:tung. Édémpé ngolu édém sin itungai, édém ngolu Abhijit bí, Abhisakor bí start ka. Abhijit émsin namdak, Abhisakor sin namdak na bí gamina. Supak dé Miri Rockstar do kunda role dém bí play dak. Abhisakor émílo émpé kinyépé nolu. Bí lang ngo start taku édém. Odokké bí supak dé Miri Rockstar do imínla dung. Bí ludagai baru longko sin aipé ilangkupé émna. Khali time dé bíkké sin milimang, ngokké sin, ngo édíl mo eje bí édíl odo momang, édém pirung milikamín suma pirung. Émpila mo arung ngo vlog ko start kubo channel somna. Vlog video sin ngo bil matung baru. Video bima du:míl channel sé aima ipékam émna ngo vlog video sin ngo bimanna dungai. Odokké jodi nolu vlog video ka:lí dak émílo ngo daily vlog bipé émna chesta é. Odokké aina aina content ok bipé émna chesta é. Édémíng lubisupé émna nolum ngo silo tu khas eku nasile, ngo am ketna more émna. Odokké ngo channel sé grow mana no ki aipé madira dungku tani sé, odokké no lomdanna 10K imote subscriber dém, odokké ngokké Google AdSense in gepul dungkubong, odok lo sin video ekta bonai biyé baru ngo. 11K gaung gepung nama, khali ngo édém okai madana, sékom sin lubimada, aru ngo video sin odok lo bonai mang. Ngo bonai gel nolum léngkan biyé baru, Google AdSense dok koji, aru Google AdSense dok bikhoye ajo ko lubiyé. So, silok video sém ngo sok golong mopé dungkubong, odokké lomna nolu 10K imote, agodin kémpé ayatéku, agot ké Ajon Official dém ka ayadagaji, édémíng ayaté supak sin. Odokké aina aina video bitil luyé. So, silo sok golong mopé dungkubong, next onyo eta video lo lomdanna ríksulangkupé. Bye. O, aru eta, ngok kiba Insta jodi ngom follow lídagmílo, follow laiba. Ngok Insta ID dé hol jitu8698. Ngo description box in baru link na mébipé, nolu follow laiba. চ', আহিবা।